ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah, añára hodún gunágar, gunágar banda. Allah, Kuran hádisor hotábattára hoóna cúna gorár baade Allah, faik foccíde gúm zai félaiye. Allah, tor banaiya mahlukor bútore hone ki asé tar nai, beggún gúm zai félaiye. Allah, beggún gúm zai félaiye de thaimot, bak balluk uddá nizam ói giyé de thaimot, gatot goillé de thaimot. Allah, tahajjudor somoi ói goillé goi, tor arcor doroza yó kúla. 12:30 bazi giyé goi. Allah, tor dorbarot gunágar thíle añára gunágar, gunágar bandaye hát tuillí. Doya gorí, meherbani gorí añára beggúnor zibonor guná maf gorí de Allah. Allah, hát tuillé de ére dor dor alem ol sérera hottú hát tuillí, tor hañsé foriyad gorí. Allah, juwan bái ol hát tuillé, porda nosin ma boináin hát tuillé, sada sada dari wala murubbi ol hát tuillé Allah. Edúkkun manúic ólor bútore tor hañsé uggwá manúic óliyo nekkar nai ni Allah? Allah, ibar fúañti óile añára beggúnore maf gorí de Allah. Allah, gunár uzu sailé tor hañsé hát tuilté corom lager Allah. Allah, tui to Rabbul Alamin, sára jahanor malik, sára jahanor badcá. Allah, añárar gunár uzu no sai, tor rohmotor uzu sai, añára beggúnor guná maf gorí de Allah. Allah, tui añárare maf gorí dile tor hono laf no óibo Allah. Allah, maf gorí no dile tor hono laf no óibo. Tui añárare maf gorí no dile añárattú no ar uggwá Allah nai, zar hañsé zai maf saiyum Allah. Allah Rabbul Alamin, añára gunágar óliyo, but fuza, sil fuza, fattór fuza no gorí Allah. Añára zodi gunágar óliyo, tor Habibor ummot no ni Allah? Allah, añára gunágar óliyo, haftar maze ekbar óliyo, juma gan óliyo foridde no ni Allah? Allah, añára zodi gunágar óliyo, aijjó tor nam loidde no ni Allah? Allah, tor muhabbot loiyóre fotot rastat, kuñçiyal dure de zagar maze boi giyé de no ni Allah? Allah, añára zodi gunágar óliyo, tor Habibor ummot hísabe añárare maf gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar ma baf, dada dadi, nana nani zedúkkun Allah duniyattún fúrai giyé, no hái hábaiye, no fidi fidaye, tará koboror maze fori roiye Allah, tarar koboror azabore maf gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añárattú dec asé Allah, añára yó dec ola, añára yó gór ola, fúnnikká sai no fari, hoilla gila musori uri Allah. Allah, Arkanor zominor mosjidor maze ker furi giyé. Allah, mosjid madrasar totta fuli fuli uri giyé, ker furi giyé goi. Allah, koborstanor maze zal banai félaiye Allah. Allah, Arkanor zominor mosjid madrasaye Rohingyare dhak mare. Allah, añára beggúnore Arkanor zominot loi zai Islamor janda kayem goríballa suzuk gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añárar góror maze, añára zinor maze táitam, inor maze áñti goille hoi hóbor fúna zar Allah. Allah, añárar góror maze bak balluk goille hoi hóbor fúna zar Allah. Allah Rabbul Alamin, tui saile aijjó faros de no ni Allah? Sára hottún fol kur hodin laga de, engori tamacá sai de kor de Allah. Allah, añára goijjí ri guná, añára naformani ri, añárar nati foti fuzzi ain de Allah, hono kosuri no gorí de ni Allah? Allah, añárar lói tui razi ói zagói, añárar sasti loi, añárar nati foti fuzzi ain beggúnore gulam banaibattún hefazot goró Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, zedúkkun mujahidin ol, decólla bóli fikir gorer, mehénnot gorer, tará beggúnore Allah bahaduri dilot dali de Allah. Tarar sar sasor samanor zorurotore fura gorí de Allah. Tarare ducmonor nozorottún hefazot goijjó Allah. Ya Allah, Arkanor zominor zedúkkun ulama, Bangladecor zominor ulama, tamam duniyar alem ulama, tamam duniyar musolman beggúnore ek rosir dórai di, tamam duniyar musolmanore ettehade ummot muslima banai de Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar decór zeto boro boro alem duniyaittú fúrai giyé goi, tarár guná hátá maf gorí de Allah. Allah, zeduggún duniyaittú fúrai giyé goi, dhoóñr dhoóñr alem nisottún tulí de Allah. Allah, añárar ustad ólor guná hátá maf gorí de Allah. Añárar maa bafor guná hátá maf gorí de Allah. Allah, añárar sagir ólor guná hátá maf gorí de Allah. Allah, hás gorí aijja juwan óle beci mehénnot gorí, thiañ foicá hóros gorí, Allah Rabbul Alamin ekkán mahfil ziyán kayem goijjé, yián goijjé bóli, añára eduggún sairgúa sairgúa gunágarór hotábattára fúni faillám Allah. Allah, Kuran hádisor hotábattára fúni faillám, toba gorí farir, hín beggúnor sóbab. Allah, mojlis yíanor mazé uggúa band ói asé de híba foijjonto fat no zaiyóre fottek zonor amolor mazé lekí de Allah. Allah, añára beggúnor zindigir guná maf gorí de Allah. Allah, zani goijjí, no zani goijjí, beggúnoré maf gorí de Allah. Allah, gufone gufone aró eén eén guná goijjí de asé Allah. Ze guná zodi somazor mazé bair gorí dito bóli, manúic óle zara suwa golat di di, dherala dito de, eén eén guná ól goijjí de asé Allah. Ya Allah, kiyamotor moidanot kuti kuti lokkó lokkó maincór muúntu gufone gufone goijjí de guná zaher gorí di, beijjoti no goríc Allah. Gufonor guná gufone maf gorí de Allah. Allah, fote gañçe roçe, goijjá goijjá, hospitale hospitale goijjá goijjá beijjotir mora mora fore de endilla morattú hefazot goijjó Allah. Koboror saman toiyar no óite añára honikiyóre no loi zaic Allah. Ya Allah, zibonor mazé ekbar óileyo hajje Baitullah nosib goríc Allah. Ek ham mazé héramor kofon no findite moutor kofon no tulíc Allah. Allah, góror kunor mazé 15 bosór, 20 bosór boiyare mari goijjá goijjá, agamuto hodot gorí, fuain duttu udda hóraf ói zagói fore de, boro zagói fore de, endilla beijjotir mout, endilla morattú hefazot rakíc Allah. Allah, lokor fukor górore, koborore jonnotor bagan banai no faitté duniyaittú no loi zaic Allah. Allah Rabbul Alamin, fote gañçe rastat bout maincé dua saiyé Allah. Ze ze niyote saiyé, tarár niyotore fura gorí de Allah. Ya Allah Rabbul Alamin, añára moribar somot de húce akole kalima fori fori Allah, añára beggúnor hotema bil khair goijjó Allah. Bangladecor zominor mazé zeduggún manúic óle añárare sohojogita goijjé Allah. No hái hábaiye, no findi findaiye, nizor górot zaga di Allah. Sairó dhákottú procacon óite loi, fulic kiyada óite loi, zeduggún añárare ehsani gorér, faradari der, hín beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Ya Allah, Bangladecor ulama ólore, Arkanor ulama ekram ól beggún mili ettefakor rosire dórai de Allah. Ya Allah, añára fottek zonor sairó dhákottú Allah, Yohudi Kiristan óle zaibo, e duniyai Allah, hín beggúnore nakam gorí de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.